Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амш еиқәшара, хәылбзиақәа. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр Дмитри Патрушев. Москва имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуи, Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр ихаҭыԥуаҩ Џьамбулаҭ Хатуови. Аҩганкгьы алацәажәеит ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус адуларазы анаплакы аԥҵареи, ашәыр баҳчақәа реиҭашьақәыргылареи, арахә, иара убас аԥсаатә ааӡарҭақәеи аԥсызтәы нхамҩа реиҭашьақәыргылареи иадҳәалаз азҵаатәқәа. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва иҟазаара иалагӡаны дырԥылеит ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Москватәи аԥсуа диаспора аофис аҿы имҩаԥысыз аиԥылара далахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба. Атәыла ахада иизаз ирзеиҭеиҳәеит имҩаԥигаз аиԥыларақәа рылҵшәа. Ажәабжь иацылҵоит Москва аус зуа ҳкорреспондент Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа. Усутә визитла Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы иҟазаара иалагӡаны атәыла ахада Аслан Бжьаниа аамҭа иԥшааит Москватәи адиаспора ахаҭарнакцәа рԥыларазы. Иара хаҭала иҭабуп ҳәа реиҳәеит акоронавирус аҽацәыхьчаразы адиаспора иҟанаҵаз агәыҳалалратә цхырааразы. Еиҿкааз аштаб анапхгаҩцәеи алахәылацәеи иранеишьеит аҳаҭыртә грамотақәа. Выражаю большую благодарность Агрба Саиду Алимовичу. Ганджа Даур Эдуардович. Зашакаев Богдан Борисович. Начальник штаба. Абри џьабаа ҩыџьа зласҳәар сҭахуп, арыцҳара ҳзықәшәаз ачымазара апандемиа иҟаз, џьабаа ацхыраара ду ашәҭы. Анаҩс атәыла ахада дырзааҭгылеит Москва имҩаԥысыз аиԥыларақәа. Урҭ рылҵшәахеит ааигәа имҩаԥгаз Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара. Уи ашьҭахь Владимир Путин аминистррақәа рнапхгаҩцәа адҵақәа риҭеит аиԥылараҿы излацәажәаз азҵаарақәа рыӡбаразы. Урҭ ирыҵаркуеит афымцамчы, агәабзиарахьчара, ақыҭанхамҩа, Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аартра уҳәа азҵаатәқәа жәпакы. Афымцамчы аҭагылазаашьа дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, уи аиҭашьақәыргылара миллиардла ахарџь шаҭаху, урҭ рыԥшаара ихадоу зҵааран иқәгылоуп атәыла напхгара аҿаԥхьа. Азҵаара ӡбахаанӡа афымцамчы Урыстәылантәы инеилоит. Атранспорт министрраҿы имҩаԥгаз аиԥылараан иалацәажәан Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аартра азҵаара. Встреча в Министерстве транспорта, мы обсуждали два вопроса. Вопрос, связанный с запуском Сухумского аэропорта, и вопрос, связанный с капитальным ремонтом и реконструкцией моста. Вот тот самый пешеходный мост. Наши коллеги, российские друзья к этому подошли очень ответственно. И я не знаю, может, раньше и было нечто подобное, но мне показалось, что вот степень их готовности к разговору была очень высока. Я рассчитываю, надеюсь на то, что у нас всё получится. Этот проект требует несколько лет. Мы нашли понимание в том, что это не только экономический проект, это проект, который выходит за рамки экономики, и в рамках этого проекта нельзя руководствоваться соображениями и интересами там перевозчика. Это то, что будет работать на создание общей территории обороны и безопасности, на создание общей социально-экономической территории, как это прописано в нашем большом договоре. И я предполагаю, что у нас есть хороший шанс для того, чтобы этот проект был реализован. Иара убас иазгәаҭатәуп Аԥсни Урыстәылеи еимаздо ашьаҟауаа рзы ацҳа аиҭашьақәыргылара. Аҳәааҿы ақыҭанхамҩатә аалыҵ ахгаразы иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбара, иара убас Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара азҵаарақәа ирызкын Урыстәыла ақыҭанхамҩа министрраҿы имҩаԥысыз аиԥылара. Атәыла ахада иҳәеит, иара убас иҟоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа рулафахәы 80 процент рыла ишышьҭыххо. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхын иара убас аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны иақәу акредит азҵаара. Уи ахәҭак шәоуп, инхаз аԥыхразы агәыӷрақәа ыҟоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Апандемиазы Аԥсны аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит, убри аҟнытә Урыстәыла агәабзиарахьчареи атәылахьчара аминистррақәеи анаҩсгьы ацхыраара ҟарҵалоит. Ачымазара иахҟьаны ахарџь ӷәӷәа ыҟоуп, аха зегьы ирыцку ҳауаажәлар ргәабзиара ауп, иҳәеит атәыла ахада. Иара убасгьы иазгәаҭан Аԥсныҟа ишнагахо Урыстәылатәи авакцина. Аслан Бжьаниа рҭак ҟаиҵеит адиаспора ахаҭарнакцәа рызҵаарақәа. Урҭ еиҳарак Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирызкын. Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи Москва инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа реиԥылараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит Амш еиқәшара аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Ҳаамҭазтәи аелектрон цифратә технологиақәа рыла аусбарҭақәа реиқәыршәара иазкыз азҵаатәқәа ирылацәажәон аԥыза-министр Александр Анқәаби аиустициа министр Анри Барцыци реиԥылараҿы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазааҭгылан аҳәынҭқарратә реестр аҿы иҟоу аиуристтә хаҿқәеи ихазыгоу аусдкылаҩцәеи ирыҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа қьаад аҿынтә аелектрон шьақәгылақәа рахь риагара. Ари ахырхарҭа аганахьала аусурақәа реиӷьырак мҩаԥгоуп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылараҿы Анри Барцыц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аиустициа аминистр инапы ианиҵеит апрограммақәа зегьы аус рыдулара арццакра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 595-ҩык. Урҭ рахьтә 140-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Ачымазара аамҭак азы маҷк еиҵахазҭгьы, иахьазы уи зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Акоронавирустә инфекциа тема хаданы иаанхоит. Ари азҵаара аганахьала ахәшәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Аҟәа иҟоу амобилтә госпитали аинфекциатә хәышәтәырҭеи ирҭааит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ҳреспубликаҿы аепидемиологиа аҭагылазаашьа аицәахара иаҿуп. Абри аҩыза ахәшьара арҭоит иахьа аҳақьымцәа. 10 мш раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ахыԥхьаӡарақәа удырхәыцыртә иҟоуп. Ԥхынҷкәын 15 рзы иҳауз аинформациала ҳтәылаҿы аковид чымазара рыхьит 140-ҩык. 10 мш раԥхьа урҭ рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳамызт. Ԥхынҷкәын 14 рзы зыԥсҭазаара иалҵыз рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҿынӡа инаӡеит. Зегь раасҭа уи знырыз ҳаҳҭнықалақь ауп, 41 Аҟәа инхоз ракәын. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 35-ҩык рҭыԥ ыҟазар, рызегьы ҭәуп. Ихьанҭоуп аҭагылазаашьа. Ҳхәышәтәырҭа аҟынгьы, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы ихьанҭоуп, ачымазцәа рацәаҩуп, есыҽны иааргоит, аҭыԥ ҳазхаӡом, аҳақьымцәа ҳазхаӡом, ашьҭаҵарҭақәа иаара ҳамаӡам, 35 ҭыԥ роуп иҳамоу. Уи ҭәуп есқьынагьы. Аӡә данылаҳәалак, иҭыԥ аҟны аҽаӡә дааиуеит. Гәдоуҭагьы убыс ауп ишыҟоу, Аиҭаргьы убыс ауп ишыҟоу. Амедперсонал азыҳәан уажә хар ҳамаӡам, ҳаизибархоит, аха нас урҭгьы мааԥсо ирылшаӡом, уахгьы-ҽынгьы ҳаҩноуп, абри красная зона ҳәа иҟоу, азона ҟаԥшь ҳәа иҟоу, ачымазцәа ахьышьҭоу абра ҳаҩноуп, ицәгьоуп хәыҷык, уи мышкы, уи ҩымш, уи хымш, аха иааиԥмырҟьаӡакәа мызкы, ҩымыз, хымыз ицәгьоуп, ирцәыцәгьоуп урҭгьы. Хәыҷык ауаа ирзеилкааӡом. ИВЛ ҳәа изышьҭоу аппаратқәа ҩба амоуп аинфекциатә хәышәтәырҭа, рыҩбагьы еиҳа ихьанҭоу ачымазаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоу ирҿакуп. Акислород система зҿаку ачымазаҩцәа ааҩык ыҟоуп. Ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаҵоу ашәарҭа еилкааны аҳақьымцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь акарантинтә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, мап анакәха, амедицина амч мхар алшоит ачымазара аҿагыларазы. Асҭамыр Гәниа излаҳаиҳәаз ала, ирацәаҩуп ҳреспубликаҿы ичымазаҩхаз аҳақьымцәагьы. Маскақәа рхаӡам, ишабалак иныҟәоит ақалақь аҟны, рхы ишахәҭам имҩаԥыргоит, ус ҟауҵар ҟалаӡом. Убыс ахьыҟарҵо азыҳәаноуп иааҟәымҵӡакәа абри анализ иаҳго, абра иааиуа, изыхьуа 100-ҩык, 150-ҩык, 200-ҩык ауаа ааиуеит иахьа. Анализқәа анаҳгалак, аҭакқәа анааилак, иааиз абжаҩык рҟны иҟоуп ҳәа иаҳнарбоит. Уи иаанаго, иаҳа-иаҳа еизҳауеит, иаҳа-иаҳа иацлоит ҳәоуп иаанаго. Ачарақәа, аԥсрақәа, нас аресторанқәа, акафеқәа рҟны итәаны, амаска рхамҵаӡакәа, ишабалак еидтәаланы, хәыҷык иаанкылатәуп абри аус. Государствагьы иалшаӡом, ари абарҭ зегьы рыхәышәтәра, абарҭ зегьы рхылаԥшра, ари зегьы аԥара аҭахуп, ари ахәшә аҭахуп, ариаҟара иҳалымшар ауеит. Ҳареспубликаҿы ирацәаҩуп ПЦР-диагностика азҭарц зҭаху ауаа. Шьҭарнахыс Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр иҟанаҵаз адҵала дасу дахьҭаҩу иаиҭалароуп. Иахьажәраанӡа ареспублика аҟынтәи зехьынџьарантәи иааины иарҭон ҳара ҳҟны, убри азыҳәан акәын изырацәаҩыз 100-ҩык, 200-ҩык иахьа ианааиуаз аан, аха ус иҟалаӡом, ус иалҵӡом. Қалақь цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа иҟоуп абарҭ апунктқәа иахьарҭо анализ. Убыс аминистерство ауказ ҳзаарҵеит иацы, досу иара ираион аҟны, иара иқалақь аҟны иаиҭаларц азыҳәан, егьырҭ иара дахьынхо убри аҭыԥ аҟны апункт ахьыҟоу убри игалароуп. Жьҭаарамза анҵәамҭазы иаартыз Аҟәатәи амобилтә госпиталь аҿы ишьҭоуп 40-ҩык. Хәҭыԥк змоу ареанимациаҿы ишьҭоуп ԥшьҩык, аус руеит рҽеиҭныԥсахло 114-ҩык аҳақьымцәа. Ачымазаҩцәа рҭыԥ 100 рҿынӡа иҟоуп. ИВЛ ҳәа изышьҭоу аҳауа назышьҭуа аппаратқәа 12 рымоуп, имҩаԥыргоит ПЦР-диагностика. Амобилтә госпиталь аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанов иажәақәа рыла, агоспиталь анаадырт нахыс ирыдыркылахьеит 240-ҩык. Араҟа ирымоуп ПЦР-диагностика ахьыҟарҵо рхатәы лабораториа. Иаадыртижьҭеи 3500 ауааԥсыра ирзыҟарҵахьеит, уи аҭак акәзар, 2-3 сааҭ рыла иҟалоит. Зехьынџьара еиԥш араҟагьы иҟоуп ацхыраара шрырҭогьы зыԥсҭазаара иалҵуа. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҳәынҭқарра иазоунажьуа аԥарагьы уахи-ҽни ачымазара иаҿагылоу аҳақьымцәагьы ари аҭагылазаашьа изаиааиӡом, ҳуааԥсыра акарантинтә ԥҟарақәа ӷәӷәала рықәныҟәара иаламгар. Ҳтәылаҿы зехьынџьара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, аха зегь раасҭа иахьыцәгьоу Гал, Очамчыра, Гагра араионқәа рҿы ауп. Аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа уи еицәахеит, изыхҟьазгьы аԥсрақәа рҿы ауаа рацәа еизо иахьалагаз ауп ҳәа азгәалҭоит Людмила Скорик. Мы знаем, что проходят похоронные мероприятия от коронавирусного инфекции погибшего человека, и мы собираемся к ним на похороны. А когда у нас происходит еще и посадка, когда нас приглашают за стол на таком мероприятии, никто из нас не может подумать и даже не задумывается о том, что посадить 30 человек посуды хватит. А вот, извините меня, уже 100 посуды не хватит. Ее придется домывать. А когда в этом доме нету света или нету воды, и этот стаканчик, который только что был в руках больного носителя коронавирусной инфекции, может попасть и вам. Вы, приходя на это мероприятие, вы можете отказаться. Вы можете пособолезновать, как это делается во всех странах мира, пособолезновать и уйти. Людмила Скорик лажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡа изҭахыз зегьы, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәуаз налаҵаны, аковид рымоу ирымаму аилкааразы анализ арҭарц рылшон. Иҳәатәуп уи шхәыда-ԥсадоу, убри инамаданы алабораториа ахьымӡо иалагеит урҭ рырмазеира. Иахьарнахыс дарбанзаалак апаспорт имазароуп ианализ аиҭарц азы, насгьы дахьҭаҩу аҭыӡҭыԥ ала иҟоу ахәышәтәырҭаҿы иаиҭозар ауп. Зегь раасҭа ихадоу, анализ азҭаз ҩымчыбжьа аҩны адәылҵра азин имаӡам. Ари аамҭа иалагӡаны ҩынтә атест изыҟарҵоит. Арҭ аҿыцрақәа залагало ауаа иаҭахы-иаҭахым ранализқәа аҭара иахьалагаз азы ауп. Убри аан аҭакқәа ирзыԥшнаҵы рхы ахьыԥхьарымкуаз азы ауп. Насгьы иҟоуп мышкы аҩныҵҟала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иазҭозгьы. Абас еиԥш иҟоу амзызқәа ирыхҟьаны ирласны атест азҭарц зыхәҭаз ачымазаҩцәа ранализқәа рзыҟаҵаӡомызт. Мышкы Аҟәатәи алабораториаҿы 450 тест рыдыркылоит. Алабораториа аиҳабы Асҭана Аҩӡба иажәақәа рыла, араҟагьы атестқәа азҭо рхыԥхьаӡара иацлеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы зыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылоу ачымазаҩцәа ранализқәа ргоит. Атестқәа шамахамзар мышкы иалагӡаны имазеихоит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ироуз атест системақәа рҽахьырыԥсахыз иахҟьаны, урҭ аус рыдулара аамҭа еиҳаны иагоит. Убри азоуп есыуаха ҳҭыжьымҭаҿы аоперативтә штаб иҟанаҵо адырраҭара аефир ахь ашьҭра изахьымӡогьы. Дениза Гергиаԥҳа, Алекса Гәыхаа, Алекса Баструков, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара ахьеиҵамхо агәҭынчымра ус цәырнамгарц залшом. Ачымазара аларҵәара маиурц азы аԥкрақәа алагалоуп, аха иаадыруеит ҳуааԥсыра зегьы урҭ ишрықәымныҟәо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҩаԥхьа ацәгьеи абзиеи рҿы инеиуа ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ачымазара бааԥс иахҟьаны 100-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Ахәшәтәырҭақәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа ирылшо зегьы шыҟарҵогьы, ачымазцәа ахьырацәахаз иахҟьаны иаахтны ирҳәоит рылшарақәа шмаҷу. Аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аусурақәа реиҳарак зызку ачымазцәа рыхәшәтәра иахәҭоу аусқәа реиҿкаароуп. Дара ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит иалагало аԥкрақәа ирықәныҟәаларц. Ари аҭагылазаашьа даара Аԥсны иаруадаҩит. Ҳара ҳаиҿкаара шыҟаз ала, ҳара рҩыза чымазара ӷәӷәа ҳазхиаӡамызт, ари иаартны иҳәатәуп. Избанзар, ҳара ҳчымазара, ҳхәышәтәырҭақәа ишыҟаз шәара ижәдыруеит, ирымаз, ирыбзаз. Ари ҳара мацара ҳакәым, адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқарра дуқәа, аҳәынҭқарра беиақәа рзыҳәаны ипроблема ӷәӷәаны ицәырҵит. Аха ус егьа иҟазаргьы, ҳара иҳалшо убри аганахьала иҟаҳҵалароуп ҳәа, хәыҷӡак агхақәак аҟазаргьы, убри агхақәа рҽеира азыҳәаны иара ҳауаажәларгьы хәыҷык иахаҵгылароуп ари аҩыза аус. Аамҭак ала аԥсрақәа рҿы ауаа маҷны анеира иалагеит дара. Аԥсра иақәшәаз аҭаацәа, ажәлақәа рхаҭарнакцәа ықәгыланы ажәлар ахь ааԥхьара аҟаҵара иалагахьан. Абааԥсы, шәхы шәмыргәаҟын, шәмааин, ашәарҭара ыҟоуп, ачымазара бааԥсы ҳазааит ҳәа. Аха ус имаҷӡаны ҳшықәныҟәоз акәымкәа, хәыҷӡакгьы ҳалашьцылазар акәхап ари ачымазара, хырҩааҭара ҳалагазшәа агәаанагара ҳамоуп. Убри аҟынтәи сара исҳәарц исҭаху убри ауп, ажәлар рахь схы нарханы, хәыҷӡак ари азхәыцра аҭахуп. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, 100-ҩык инареиҳаны аԥсҭбарақәа ыҟоуп абри ачымазара иахҟьаны. Уи ҳара ҳзыҳәан, ҳа ҳазламаҷу ала, ҳара ҳзыҳәан даара хыԥхьаӡара дууп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи ара иӷәӷәаны азхәыцра аҭахуп. Ари аҳәынҭқаррагьы иара изыхәҭоу абри азинмчрақәа аганахьалагьы хәыҷӡак аԥсыҽра аадырԥшуеит ҳәа убас избоит сара хаҭала сахьахәаԥшуа, аха ари аԥсыҽрагь зызку убриоуп, сара сгәаанагарыла, иара ҳанеилацәажәогьы ҳшазхәыцуа, хәыҷӡак нас ҳауаажәлар рыбзазашьа цәгьоуп, аамҭа бааԥсы ҳҭагылоуп, хәыҷӡак ԥсеивгак акы рыманы, акы рҳаны, рхәыҷқәа аҵара дзырҵар реиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵазар, аус зуа џьара улафахәык аҩныҟа, иҭаацәа зланыҟәиго ала, ихы хәыҷӡак иныҟәигартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳәа аус ахәаԥшра ҳаналага, зынӡа аиужьра аганахьала ари аус ахы рхо ацара иалагазшәа, убас аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа. Сара еиҭах исҳәахуеит, ажәлар ахь схы нарханы, ари азхәыцра аҭахуп, ажәлар, шәара нас ишыжәдыруа еиԥш, еиуеиԥшым ари ачымазара аганахьала агәаанагарақәа ыҟоуп. Иахьагьы иҟоуп ауаа ихазымҵо ари ачымазара шыҟоу. Аха ҳара лабҿаба иаҳбоит иахьатәи ахыԥхьаӡарақәа иҳамоу, ишьҭоу, иахьышьҭоу, Гәдоуҭоума, Аҟәоума, араионқәа рҿы ҿыц иаадыртыз ахәышәтәырҭақәа рҿы заҟаҩ шьҭоу, заҟаҩ ауаа ҳцәыӡхьоу, заҟаҩ ауаа ргәаауа. Ари, нас, ауаҩы, сара сажәа хәыҷык имчызаргьы ауеит, аха аҭамзаара шьҭасҵоит, уара иахьа уҩнаҭа уаԥшәымазар, уахагылазар, уҩнаҭаҿы иҟоу аус умырҽеир, ухы уамеигӡозар, дасу иахь схы нарханы исҳәоит, инеиуа ауааԥсыра, уара иухаҵгыло, угәаҟроума, убзиароума, убырҭ пату рықәҵа. Иҟашәымҵан ашьаԥақәа ргыланы аиныхра дуқәа, иҟашәымҵан амшира дуқәа, иҟашәымҵан ачарақәа. Аҳәара дуӡӡаны иааҳҵоит. Аԥсуаа ирҵасым амилициа аанашьҭны ашьаԥа рбганы ауаа реимырпра. Абранӡа аҳәынҭқарра амчрақәа нашәымган. Агәаҭаратә усқәа рыӷәӷәатәуп. Иҵегьы ирыӷәӷәатәуп. Сара агәра ганы сыҟоуп уи амҩа ҳшықәло, избанзар иара аҭагылазаашьа ахаҭа ҳақәнаҵоит. Ҳара иаҳҭахы-иаҳҭахым, убра даараӡа рыӷәӷәараҿы азҵаара ақәыргылара азыҳәан убра ҳнанамгар ауӡом, иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала. Убри хәыҷӡак азхәыцра аҭахуп. Иалшо зегь ҟанаҵоит, шәара ишыжәдыруа еиԥш, нас акгьы згым уажәы ҽыхәышәтәрак ҳара ҳҿакәым, адунеиаҿы Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума, хәшәқәак ахьагу, ахьрыгхо ыҟоуп. Уи зегьы-зегьы еилкаауп. Иахьа аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Иҟоуп убри аҩыза ахәшәқәа, абри аҿкы чымазара хәыҷӡак иаҳа иԥсыҽны изламҩаԥысуа ауаҩы игәабзиара аганахьала, ара иҟам, усгьы ижәдыруеит. Уи раагара аамҭа аҭахуп, уи аамҭа аныбжьалалакгьы ауаа хәыҷӡак агәанамӡара аадырԥшуа иалагоит, ацәажәарақәа ирылагоит, ахәшәқәа амариа, аманиа ҟам ҳәа, аха уи иашоуп дара ирҳәо, избанзар ауаҩы ачымазара ихьны ахәышәтәырҭаҿ данаанага ихәҭоу иуҭароуп, уи жәаҳәарада. Аха убри зегьы-зегьы еилкааны, ауааԥсырагьы иҟарҵо ачҳарагьы азыҳәан ҭабуп ҳәа расҳәоит сара, аҳәынҭқарра убри аковид ҳәа изышьҭоу уажәы ҳазлацәажәо ачымазара ҿкы иахаҵгыланы аус зуа даараӡа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, ирылшо зегьы аҟаҵара иаҿуп, шәара ижәдыруеит, нас ҳдиаспороума, ҳара ҳтәылауаа Ҭырқәтәыла инхо, нас Урыстәыла инхо, ирылшо еизганы амаҭәашьарқәа раашьҭра иаҿуп, абри ахәшәқәа рхыԥхьаӡара маҷымкәа, уи ахәышәтәырҭақәа, аҳақьымцәа рхы иадырхәо амаҭәашьарқәагьы нацҵаны, иара иашаҵәҟьан ҳалацәажәозар, иахьа убри аус азызуа ҳара ҳмедперсонал ҳәа ҳзышьҭоу амедицина аусуцәа иааԥсаҵәҟьеит. Аригьы еилкаара аҭахуп. Ҳара иҳамаӡам уаҳа дара рыда аӡәгьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, иахьатәи ҳаиқәшәара зхы иархәаны, Урыстәылантәи иааны иҳацхраауа амедицинатә усуцәа. Аха ҳара ҳтәқәагьы рыцҳашьатәыми, урҭгьы рхаҵгылатәыми, урҭгьы ачымазара дуқәа рхыргеит, даргьы чмазаҩцәахеит. Рышьақәыргыларагь даара аамҭак аҭахуп, ауаҩы ачымазара ашьҭахь дшьақәгыларц азыҳәан. Абри зегьы-зегьы ишәаны-изаны иазнеитәуп. Убриоуп ҳара ҳазыӷьаҵәыӷьаҵәуа. Хәыҷӡак, хәыҷӡак ҳхы ҳазымхәыцыр, даара ҳусқәа арҽеиӡом абри ачымазара. Сара ҽазныкгьы аҳәара ҟасҵоит, ҳауаажәлар рахь схы нарханы, пату рықәшәҵа ишәхаҵгыло ауаа, шәхы пату ақәшәҵа. Ачымазара анцәырҵ нахыс, ахәшәтәырҭақәа зегьы рҟны еиԥш, ацхыраара лас абригадақәа зегьы русзуҩцәа ахыхьчагатә хархәагақәа рыла еиқәыршәан. Аха убас шакәызгьы, Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы аус зуа ацхыраара ласы иатәу абригада аусзуҩцәа ковид-19 рыдбалоуп. Уи иахҟьаны ацхыраара лас аусзуҩцәа зларыԥсахуа абригадақәа реиқәыршәара ахьынӡарылшаз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Уи ачымазара иаҿагыланы уахи-ҽни аус зуа ахәшәтәырҭақәа реиԥш, амедицинатә цхыраара ласы Аҟәатәи аҟәшаҟынгьы есқьынагьы иазыхиоуп иаарласны ацхыраара аҟаҵара. Араҟа аус зуа аҳақьымцәа аҭел ишырзаслак еиԥш, иаразнак амҩа иқәлоит. Уи азыҳәан дара еиқәшәоуп иақәнаго мыругала. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас астанциа иатәу абригадақәа ԥшьба ауааԥсыра рымаҵ руеит. Аха абраҟа иҳәатәуп, амедицинатә цхыраара лас ауааԥсыра ирызҭо абригадақәа асанитартә нормақәа зегьы ишрықәныҟәозгьы, аҳабла ҿыц аҿы аус зуа ацхыраара лас иатәу абригада аусзуҩцәа акоронавирус шрыхьыз. Ус хаҭала иуҳәозар, абри изыхьыз ҳәа, ара гәыԥк ақалақь аҿы аус руеит. Гәыԥк заҵәык ауп араион ҿыц ҳәа иахьашьҭоу аус ахьауа. Убри агәыԥ аҟны ԥшь-сменак алоуп. Аԥшь-сменак рҟынтәи ҩ-сменак роуп ичмазаҩхазгьы. Аизоляциахь иаҳашьҭыз дыҟоуп, ичмазаҩхаз дыҟоуп. Анцәа иҟынтә убарҭ ичмазаҩхазгьы ушьҭа ргәабзиарагьы уацәымшәартәи, ушьҭа еиӷьуп ҳәа абас адырра сырҭоит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу дыҟоуп, аҩны ишьҭоу дыҟоуп. Ус аизоляциахь абарҭ ичмазаҩхази дареи аконтактқәа змаз, аимадара аусураҿы абри ахьрымаз азыҳәан, убри азыҳәан аизоляциа ҳәа изышьҭоу убрахь ишьҭны иҟоуп. Уигьы мышқәак рыла аизоляциа анаанҵәо русурахь иҭыҵып. Аслан Џьопуа иажәақәа рыла, ачымазара зыхьыз рҭагылазаашьа акырӡа иҭышәынтәалоуп, иахәҭоу ацхыраарагьы рыҭоуп. Коллективаҿ ичмазаҩу, аҩны дышьҭоума, анализқәа аҭаны аҭак иоухьоума, имоухьоума, хәшәыла-быхьшәыла деиқәшәоума, зегьы-зегьы абраҵәҟьа амедеиҳәшьацәа, аиҳабацәа ҳамоуп, убырҭ рыла рнапы ианҵаны исымоуп. Абри зны ӡәырк рихьуазар, ӡәырк риҭахума, хәшәыла-быхьшәыла ицхраатәума, убри зегьы-зегь адоклад есшьжьымҭан абри сзыҟарҵоуп. Убри азыҳәан досу аҩны дышьҭоума, ахәышәтәырҭаҿ дышьҭоума, ихьуа, иаха дышԥаҟаз, иахьа дышԥо, ахы-аҵыхәа зегьы-зегь еилырганы издыруеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа макьаназы ҳусура ианымԥшӡацт, иара усгьы џьара еиҵахарак ҟалар, ҳусура иацаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаны иҳамоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ацхыраара лас аҳақьым хада Аслан Џьопуа. Иҟоуп ахәышәтәырҭақәа ақалақь аҿы, иҟоуп аполиклиникақәа ақалақь аҿы, амедеиҳәшьацәа аус ахьыруа. Убырҭ зегь ааганы абраҵәҟьа аинструктаж иахырсны, абри замена ҳасабала ирхианы иҳамоуп. Абра ҳа ҳҟны аус зуа, ҳара ҳхы ҳамыхәо ак ҳахьны ҳаныҟала, ҳа ҳҭыԥан иааины игыланы аус зуа ыҟоуп, уигьы рхиоуп. Аха макьана ҳҭыԥаҿ агара аӡәгьы иҳәара ҳақәымшәаӡац уи заус, избанзар ҳара ҳколлектив иалахәу ауааԥсыра рыла макьана ҳеихьӡо ҳааиуеит. Иазгәаҭатәуп, аҳҭнықалақь ацхыраара лас аусзуҩцәа ачымазара иацәшәаны ихьамҵкәа руалԥшьа шынарыгӡо, уи адагьы асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, иахәҭоу ахыхьчагақәа зегь рыла еиқәшәоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 10-11 рзы Женева имҩаԥысит Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа 51-тәи рраунд. Уи иалахәын Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Қырҭтәыла, Урыстәыла, Еиду амилаҭқәа реиҿкаара, Европатәи аидгыла, ашәарҭадареи аусеицуреи рзы аиҿкаара рыцхантәаҩцәа. Аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа ртәы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Женеватәи аиԥыларақәа рҟны ирылацәажәоит аполитикатәи, агуманитартәи зҵаарақәа. Иракли Ҭыжәба иҳәеит аиԥылара иалахәыз ишреилыркааз аинфекциатә чымазара аԥырҟәҟәаареи аинфекциа зцәа иалоу рыхәышәтәреи ареспублика аҟны ишеиҿкаау. Аус руеит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭеи амобилтә госпитали, иара убасгьы араион хәышәтәырҭақәа рҿы ирыдыркылоит ачымазара ҿкы зцәа иалоу. Ахәшәқәа рганахьала ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла, иара убасгьы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. Иракли Ҭыжәба иажәақәа рыла аиԥылараҿы ақырҭқәа ишьҭырхит Гал Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ зыблыз Қырҭтәыла атәылауаҩ изҵаара. Дара иреилыркаан Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы иус ӡбаны жәшықәса аҭакра шиқәҵаз. Женева ҩаԥхьа ишьҭыхын амч Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара ахы амырхәаразы аҳәамҭа адкылара азҵаара. Ақырҭқәа ҩаԥхьа уи мап ацәыркит. Аԥсны ахаҭарнакцәа агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәыла арбџьармчқәа имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа рзы. Аԥсуа, аурыс, ауаԥс ганқәа аҽазныкгьы агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәыла НАТО алахаларазы иааҟәымҵӡакәа имҩаԥнаго аҽазышәарақәа рганахьала. Иазгәаҭан ари аҭагылазаашьа Аахыҵ Кавказ аҭынчреи аҭышәынтәалареи шыҵнашәаауа. Агуманитартә зҵаарақәа рзы аусуратә гәыԥ ргәаанагарақәа еимырдеит аҵара, аныҟәара уҳәа егьырҭ актуалтә проблемақәа рзы. Изаамҭанытәу Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа 52-тәи рраунд мҩаԥысран иҟоуп 2021 шықәса хәажәкыра 23-24 рзы. Жәлар реизара ахантәаҩ Валери Кәарҷиа апарламент адепутат Урыстәылатәи аҳәааҿ акраамҭа дахьааныркылаз инамаданы адәныҟатәи аусқәа рминистр ишҟа ииҩыз ашәҟәы ашьҭахь, ари ахҭыс азы адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатиатә канал ала Москваҟа ашәҟәы ашьҭит, иҳәеит Иракли Ҭыжәба апресс-конференциаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацитрустә аалыҵқәа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҳәаа рахыгара аус иацыз ауадаҩрақәа раԥыхра алыршахеит. Ааигәанӡа амашьына дуқәа аҳәаа иахыҵраз уахыки-ҽнаки инаркны хымш рҟынӡа аҭахызҭгьы, уажәы 5-6 сааҭ рыла иахыҵуеит. Уи иабзоурахеит ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаратә маҵзурақәа имҩаԥыргаз аиԥылара. Аиԥылара алыршахеит уи аԥхьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла дызлахәыз аиқәшәарақәа рҿы аҳәаа азҵаара ахьышьҭихыз иалҵшәаны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Сынтәа Аԥсны ацитрустә аалыҵқәа рҽыҩра акыр ибеиахеит. Ҵыԥхтәи ашықәс иҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Урыстәылаҟа аҳәаа иахырго ҩынтә еиҳахеит. Сынтәа асезон иалагеижьҭеи 24 800 тонна ацитрус ахыргахьеит, ҵыԥх асезон зегьы 12 000 тонна ауп иахыргаз. Аха аԥсуа аҳәааҿы Урыстәылатәи аганахьала амашьына дуқәа рахыҵра ауадаҩрақәа рыцын, аидара зқәыз амашьынақәа хымш рҟынӡа аҳәааҿы игылазар акәын, иахьа шьҭа 5-6 сааҭ рыла иахысуеит. Ԥхынҷкәын 13 аҳәаа гәаранда иахысит 203 машьына, амза 14 рзы 210, 15 рзы 232 цыра. Аиԥылараан ҳаззааҭгылаз азҵаарақәа рыӡбараҿы ихадароуп аҳазалхратә политика амҩаԥгараан аԥсуа-аурыс ҳәааҿы аус зуа ахылаԥшратә усбарҭақәа рыбжьара ганрацәалатәи аусеицура. Кристина Гогиаԥҳа ҳаиҿцәажәара иацу иазгәалҭеит, амашьына дуқәа аҳәаа рахыҵра ахьыманшәалахаз зыбзоуроу Аԥснытәи ацитрус шәыр ахызго афирма дуқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшны ргәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥқәа рҿы хазы игоу ацәаҳәа ахьырзыҟарҵаз ауп. Шьҭарнахыс «Аԥсны аалыҵ-експорт», «Аԥсуа мандаринақәа», «Поток», «Умное решение» уҳәа реиԥш иҟоу афирма дуқәа рмашьынақәа зегьы еицырзеиԥшу ацәаҳәа иқәгылалаӡом. Иазгәаҭатәуп, Аԥсныҟатә економикатә ус иалахәу аекспортиорцәа дуқәа рзы аҳазалхратә усеиҿкаара ирласны ирхысларц азы аԥсуа ган аҿгьы, аурыс ган аҿгьы ишеиҿкаау хаз-хазы игоу амҩа цәаҳәақәа. Даҽакала иаҳҳәозар, ацитрустә аалыҵ мҽхакы ҭбаала иахызго рмашьынақәа, иахьынӡалшо, иманшәаланы, еиҿкааны иахысларц азы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Ԥхынҷкәын 14 рзы имҩаԥысыз аиқәшәара иалахәын Аԥсны ашәарҭадарратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥи, Урыстәыла ашәарҭадаразы афедералтә усбарҭа Краснодартәи атәылаҿацә аҳәаахьчаратә усбарҭа рхаҭарнакцәеи, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рҳазалхратә структурақәа рхаҭарнакцәеи. Аиқәшәараҿы ирылацәажәон аконтрабандеи, арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи, аҭаҭын аалыҵқәеи, амаинингқәеи рахыгара ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Аха зегь раасҭа уажәтәи асезон азы иҵарны иқәгылоу ацитрус шәыр ахыгара азҵаара иалкааны иахәаԥшит. Ари аҩыза аҟаларатәы алшара азҭаз Аԥсны Ахада Москва иҟазаара имҩаԥиго аиҿцәажәарақәа ирыбзоуроуп. Убри даргьы иазгәарҭеит. Иҟаз ауадаҩрақәа ҳрылацәажәеит. Ԥырхагас акрыҟазар ҳахьынӡа ҳалшо ҳаидгыланы абри аусқәа раԥыхра. Иаабаз даараӡа ҳгәы иахәеит, избанзар, аиԥылара ҟалаанӡа хымш-ԥшьымш шагыз, иубаратәа иаан абарҭ агәарам дуқәа иааз шаԥыху. Абри асезон аналага, дара рыҩныҵҟа абри аҽеиҭакрақәа аан. Убри аҽеиҭакрақәа ахьынӡааз ауадаҩрақәа рызцәырнагон. Нас иара ахаҭа аҭыԥ, аушьҭырҭа агәаҭара ҭыԥ иазкӡам 600-700 машьына уахыки-ҽнаки рыла роужьра. Еиҿыркааит убыс аус, иахьынӡауа ирманшәаланы аужьра амашьына дуқәа. Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, ас еиԥш иҟоу аиқәшәара иҵегьы имҩаԥысраны иҟоуп. Уаҟа ирылацәажәоит актәи аиқәшәара иаанарԥшыз алҵшәақәа, Ԥсоутәи аҳәаа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахыгара аус азы. Аҳазалхыҩцәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи ацитрус сезон игәҩанны ихыркәшахоит. Ҵыԥх ацитрус шәыр Урыстәылаҟа аиагара жьырныҳәа анҵәамҭазы ихыркәшахозҭгьы, сынтәа уи иацҵахоит жәабран анҵәамҭазынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тамшь ақыҭа аҳаблақәа руакаҿы имҩаԥысуеит амҩа акатран ақәҵаразы аусурақәа. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи амҩа аиҭашьақәыргылара иазоужьып 18 миллион маҭ инарыцны. Аишьцәа афырхацәа Занҭариаа рыхьӡ зху амҩа ахьыҟоу аҳабла Тамшь зегьы иреиҳауп. Ари амҩа аиҭашьақәыргылара ақыҭауаа рзы азҵаара хадақәа иреиуан. Амҩа иамоуп ахатәы ҭоурыхгьы. Иара ианысноуп жәылара ишцоз 1993 шықәса ииуль мзазы Тамшь иӡхыҵыз арратә десант. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп адесант ахьыӡхыҵыз аҭыԥ аҿы абаҟа аргыларагьы. Уажәы араҟа ахыркәшарахь инеиуеит амҩа акатран ақәҵаразы аусурақәа. 4 метраки бжаки аҭбаара змоу амҩа аура 4 километрак ыҟоуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Катран ақәҵара иаҿуп афирма Очамчыра араион аҟны иҟоу «Абхазрегионстрой» ҳәа хьӡыс измоу афирма. 18 миллион иацны ахарџь ыҟоуп, аҳәынҭқарра ахарџьқәа роуп. Нас ишыжәбо еиԥш, амҩа цқьаӡа 27 шықәса ҵуеит, нас араҵәҟьа акатран ыҟаӡамызт. Атамшь ақыҭа зегь раҳа ирацәаҩны ауаа ахьеиланхо аҳаблоуп, нас ара ҩ-ҳаблак ниаҵанакуеит, Занҭариаа рҳабла ҳәа изышьҭоу, Бжьаниаа рҳабла ҳәа изышьҭоу. Ҳәарас иаҭахузеи, анхацәа рзы ари ахҭыс ашықәс ҿыц азтәи ҳамҭак иаҩызоуп. Амҩа аиҭашьақәыргылара дара азыԥшуижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Иара амҩагьы аибашьра анцоз аԥхасҭа маҷымкәа иаҭан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы автомашьынала анысрагьы акыр иуадаҩын. Иаҳбеит лабҿабала асфальт ԥшӡа ықәҵаны, аџьабаа зызбаз абри асфальт ықәызҵаз зегьы апрораб инаркны, арабочицәа, аводительцәа, акаток иақәтәоу роума, зегьы-зегьы иҭабуп, ҳәарасада ақыҭа ахада ихтәала. Амҩа уи ҳәашьа амаӡамызт, амашьына хәыҷы уи ҭԥганы ицон, иубаӡомызт ианцоз, убри амҩа ҳәа ҽеиӡамызт. Ну, зны-зынла ҳацхраалон, инҳалшоз араион ахәыҷы грейдерк ҳарҭон, егьи насыԥқәак ҟаҳҵон акәымзар, ус амҩа ҟәыбас иаан. Иахьа инаркны ақыҭауаа алшара роуеит зхаҭабзиара ҳараку амҩала аиҭанеиааиразы. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 3-8, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.